Mino-gigizheb. Niminwendam waabaminaan. Aaniin ezhi-ayaayan? Nimino-ayaa, giin dash? Giga-waabamin miinawaa. Ayaangwaamizin. This is Unit 1, Lesson 1, Greetings. You must repeat these out loud for this lesson to be effective. Do you know how to say good morning? Mino-gigizheb. Mino-gigizheb. Do you know how to say good morning? Zheb. Gizheb. Gigizheb. No-gigizheb. Mino-gigizheb. Mino-gigizheb. Do you know how to say good morning? Mino-gigizheb. Mino-gigizheb. How would you say, "You take care"? Ayaangwaamizin. Ayaangwaamizin. Do you know how to say good morning? Mino-gigizheb. Mino-gigizheb. Tell them, "I shall see you again." Giga-waabamin miinawaa. Giga-waabamin miinawaa. Answer them, "I am fine, and you?" Nimino-ayaa, giin dash? Nimino-ayaa, giin dash? Do you know how to say good morning? Mino-gigizheb. Mino-gigizheb. Say in Ojibwe, "I am happy to see you." Niminwendam waabaminaan. Niminwendam waabaminaan. Say in Ojibwe, "I am happy to see you." Niminwendam waabaminaan. Naan. Minaan. Baminaan. Waabaminaan. Dam. Wendam. Minwendam. Niminwendam waabaminaan. Niminwendam waabaminaan. Say in Ojibwe, "I am happy to see you." Niminwendam waabaminaan. Niminwendam waabaminaan. Ask them, "How are you doing?" Aaniin ezhi-ayaayan? Aaniin ezhi-ayaayan? Say in Ojibwe, "I am happy to see you." Niminwendam waabaminaan. Niminwendam waabaminaan. Do you know how to say good morning? Mino-gigizheb. Mino-gigizheb. Say in Ojibwe, "I am happy to see you." Niminwendam waabaminaan. Niminwendam waabaminaan. Say in Ojibwe, "I am happy to see you." Niminwendam waabaminaan. Niminwendam waabaminaan. Ask them, "How are you doing?" Aaniin ezhi-ayaayan? Aaniin ezhi-ayaayan? Ask them, "How are you doing?" Yan. Yaayan. Ayaayan. Zhi. Ezhi. Ezhi-ayaayan. Niin. Aaniin. Aaniin ezhi-ayaayan? Aaniin ezhi-ayaayan? Ask them, "How are you doing?" Aaniin ezhi-ayaayan? Aaniin ezhi-ayaayan? Do you know how to say good morning? Mino-gigizheb. Mino-gigizheb. Ask them, "How are you doing?" Aaniin ezhi-ayaayan? Aaniin ezhi-ayaayan? Do you remember how to say, "I am happy to see you"? Niminwendam waabaminaan. Niminwendam waabaminaan. Do you know how to say good morning? Mino-gigizheb. Mino-gigizheb. How would you say, "How are you doing?" Aaniin ezhi-ayaayan? Aaniin ezhi-ayaayan? Answer them, "I am fine, and you?" Nimino-ayaa, giin dash? Nimino-ayaa, giin dash? Answer them, "I am fine, and you?" Dash. Giin dash. Yaa. Ayaa. Ayaa, giin dash. No. Mino. Nimino. Nimino-ayaa, giin dash? Nimino-ayaa, giin dash? Answer them in Ojibwe, "I am fine, and you?" Nimino-ayaa, giin dash? Nimino-ayaa, giin dash? Do you know how to say, "Good morning"? Mino-gigizheb. Mino-gigizheb. Answer them, "I am fine, and you?" Nimino-ayaa, giin dash? Nimino-ayaa, giin dash? Ask them, "How are you doing?" Aaniin ezhi-ayaayan? Aaniin ezhi-ayaayan? Say in Ojibwe, "I am happy to see you." Niminwendam waabaminaan. Niminwendam waabaminaan. Answer them, "I am fine, and you?" Nimino-ayaa, giin dash? Nimino-ayaa, giin dash? Tell them, "I shall see you again." Giga-waabamin miinawaa. Giga-waabamin miinawaa. Tell them, "I shall see you again." Waa. Nawaa. Miinawaa. Min. Bamin. Waabamin. Giga. Giga-waabamin miinawaa. Tell them, "I shall see you again." Giga-waabamin miinawaa. Giga-waabamin miinawaa. Do you know how to say, "Good morning"? Mino-gigizheb. Mino-gigizheb. Tell them, "I shall see you again." Giga-waabamin miinawaa. Giga-waabamin miinawaa. Answer, "I am fine, and you?" Nimino-ayaa, giin dash? Nimino-ayaa, giin dash? Ask them, "How are you doing?" Aaniin ezhi-ayaayan? Aaniin ezhi-ayaayan? Tell them, "I shall see you again." Giga-waabamin miinawaa. Giga-waabamin miinawaa. How would you say, "Take care"? Ayaangwaamizin. Ayaangwaamizin. How would you say, "Take care"? You take care. Zin. Mizin. Gwaamizin. Yaangwaamizin. Ayaangwaamizin. Ayaangwaamizin. Do you remember how to say, "You take care"? Ayaangwaamizin. Ayaangwaamizin. How would I say, "I'm happy to see you"? Niminwendam waabaminaan. Niminwendam waabaminaan. Niminwendam waabaminaan. How do you say, "You take care"? Ayaangwaamizin. Ayaangwaamizin. Tell them, "I shall see you again." Giga-waabamin miinawaa. Giga-waabamin miinawaa. How would you say, "I am fine, and you"? Nimino-ayaa, giin dash? Nimino-ayaa, giin dash? How would you say, "Take care"? Ayaangwaamizin. Ayaangwaamizin. Tell me how to say, "I'm happy to see you." Niminwendam waabaminaan. Niminwendam waabaminaan. Ask them, "How are you doing?" Aaniin ezhi-ayaayan? Aaniin ezhi-ayaayan? How would you answer, "I am fine, and you"? Nimino-ayaa, giin dash? Nimino-ayaa, giin dash? How would you say, "You take care"? Ayaangwaamizin. Ayaangwaamizin. Do you remember how to say, "I shall see you again"? Giga-waabamin miinawaa. Giga-waabamin miinawaa. Tell them, "I shall see you again." Giga-waabamin miinawaa. Giga-waabamin miinawaa. How would you say, "You take care"? Ayaangwaamizin. Ayaangwaamizin. Say in Ojibwe, "Good morning." Mino-gigizheb. Mino-gigizheb. Say in Ojibwe, "I am happy to see you." Niminwendam waabaminaan. Niminwendam waabaminaan. Do you remember how to say, "Good morning"? Mino-gigizheb. Mino-gigizheb. Answer them, "I am fine, and you?" Nimino-ayaa, giin dash? Nimino-ayaa, giin dash? How would you say, "You take care"? Ayaangwaamizin. Ayaangwaamizin. Ask them, "How are you doing?" Aaniin ezhi-ayaayan? Aaniin ezhi-ayaayan? Tell them, "I'm fine, and you?" Nimino-ayaa, giin dash? Nimino-ayaa, giin dash? Tell them, "I shall see you again." Giga-waabamin miinawaa. Giga-waabamin miinawaa. Do you remember how to say, "You take care"? Ayaangwaamizin. Ayaangwaamizin. Say in Ojibwe, "I'm happy to see you." Niminwendam waabaminaan. Niminwendam waabaminaan. Tell them, "I shall see you again." Giga-waabamin miinawaa. Giga-waabamin miinawaa. Do you know how to say, "Good morning"? Mino-gigizheb. Mino-gigizheb. Tell me how you would say, "I'm happy to see you." Niminwendam waabaminaan. Niminwendam waabaminaan. Do you remember how to say, "How are you doing?" Aaniin ezhi-ayaayan? Aaniin ezhi-ayaayan? Answer them, "I am fine. And you?" Nimino-ayaa, giin dash? Nimino-ayaa, giin dash? Tell them, "I shall see you again." Giga-waabamin miinawaa. Giga-waabamin miinawaa. Tell them, "You take care." Ayaangwaamizin. Ayaangwaamizin. Ask them, "How are you doing?" Aaniin ezhi-ayaayan? Aaniin ezhi-ayaayan? Do you remember how to say, "You take care"? Ayaangwaamizin. Ayaangwaamizin. How would you say, "Good morning"? Mino-gigizheb. Mino-gigizheb. Say in Ojibwe, "I'm happy to see you." Niminwendam waabaminaan. Niminwendam waabaminaan. Ask them, "How are you doing?" Aaniin ezhi-ayaayan? Aaniin ezhi-ayaayan? Answer, "I'm fine, and you?" Nimino-ayaa, giin dash? Nimino-ayaa, giin dash? Tell them, "I shall see you again." Giga-waabamin miinawaa. Giga-waabamin miinawaa. Do you remember how to say, "You take care"? Ayaangwaamizin. Ayaangwaamizin. Answer them, "I'm fine, and you?" Nimino-ayaa, giin dash? Nimino-ayaa, giin dash? Do you know how to say, "Good morning"? Mino-gigizheb. Mino-gigizheb. Say in Ojibwe, "I'm happy to see you." Niminwendam waabaminaan. Niminwendam waabaminaan. Ask them, "How are you doing?" Aaniin ezhi-ayaayan? Aaniin ezhi-ayaayan? Answer them, "I'm fine, and you?" Nimino-ayaa, giin dash? Nimino-ayaa, giin dash? Tell them, "I shall see you again." Giga-waabamin miinawaa. Giga-waabamin miinawaa. How would you say, "You take care"? Ayaangwaamizin. Ayaangwaamizin. Tell them, "I shall see you again." Giga-waabamin miinawaa. Giga-waabamin miinawaa. Do you know how to say, "Good morning"? Mino-gigizheb. Mino-gigizheb. Say, "I'm happy to see you." Niminwendam waabaminaan. Niminwendam waabaminaan. Ask them, "How are you doing?" Aaniin ezhi-ayaayan? Aaniin ezhi-ayaayan? Answer, "I am fine, and you?" Nimino-ayaa, giin dash? Nimino-ayaa, giin dash? Tell them, "I shall see you again." Giga-waabamin miinawaa. Giga-waabamin miinawaa. How do you say, "Take care"? Ayaangwaamizin. Ayaangwaamizin. All right, this is a quiz for this lesson. If you know most of these, then move on to the next lesson. How do you say, "Good morning"? Say in Ojibwe, "I am happy to see you." Ask them, "How are you doing?" Answer them, "I am fine, and you?" Tell them, "I shall see you again." How would you say, "You take care"? That concludes our lesson for today. If you know most of those, move on to the next lesson. If you don't, study again. This lesson lasted a half hour. You can take a half-hour break and take the lesson again. Then you get a 2-hour break. Then you get an hour break and you can go through this lesson, and then a 2-hour, and then a 4-hour, and then later on in the day, and then before you go to bed. And this should be burned in your brain. Then tomorrow, you only have to go over this once. Or you can start the next lesson because it's embedded in the next lesson for the review. Miigwech. Mii sa iw.